Birkaç gün evvel. Evet. Bu adam bu kadar hikaye anlatıyor. Büyük ihtimalle hikaye çalıyor. Ben hikaye çalmıyorum Mahmut Bey. Zaza... Yok. Zazalar çalmaz. Ben hiç çalmam. Çünkü biz kadim bir halkız. Evet. Mezopotamya, Anadolu'da çalmaz. Evet, vallahi. Ki ben şu anda 100 videoma yakın YouTube'da var. Bunların içinde iki defa bir hikaye ben anlatamam. Senin anlatımların çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Zaten ben bir hikaye iki defa anlatsam sıkılıyorum. Evet, haklısın. Evet, iyi akşamlar Bekir Bra. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, sizlere de iyi akşamlar. 2 haftadır yayınımıza giremediniz. Tabii telefonda sorun çıktı. Ya şöyle bir olay gelişti. Geçen sene İran'daydım. Telefonu oradan aldım. Sonradan kestiler. Köydeydim birkaç gün. Diyarbakır'a gittim. İban attılar. Tamam dedi. Ben köye geldim. Tekrar kesildi. Başka yere götürdüm. Ancak doğrultabildik. Evet, şimdi başkaları da var senin gibi. Yani onların da sorunları var. Bir sanatçı arkadaşımız vardı, kadın. O da giremedi. Birkaç gün sonra onunla yeniden bir yayın yapacağız. Evet. Şimdi Zazaların zengin iş adamları ceplerinden akrep var, elini cebine atmıyorlar. Evet, bize sahip çıkmıyor Mahmut Bey kimse. Yok, hiç sahip çıkma yok. Emin ol ki çok çok kötü. Şimdiye kadar da öyle doğru dürüst yardımlar da yapılmadı. Ama bu böyle onursuzluktur. İnsanların en azından biraz duyarlı olması lazım sanatçısına, emektarlarına. Efendime söyleyeyim, dileğimiz budur ama ne yazık ki Zazalar hala bu küçük yayınlarda zor kendimizi ifade ediyoruz. Halbuki Zaza iş adamları var. Bunlar büyük televizyon kanalları kurabilirler. Bunların sesi çıkmıyor. Gündem oluşturamıyorlar. Dernekler siyasetlerde çalışma yapmıyor. Onlardan da sorun var. Böyle devam ediliyor ama nereye kadar bilemiyoruz tabii. Dileğimiz herkes destek vermeli, herkes bir şeyler yapmalıdır. Evet, bu akşam seninle yeni bir hikayeler senden dinleyeceğiz. Bu yeni hikayen... Seninle bu kaçıncı videomuzdur? Vallahi 64 olacak ama seninle birlikte. Seninki belki fazladır. 64. O YouTube'da. 64 tane bizimle yaptığın yayınlarda. Ama zannediyorum seninki YouTube'lerden daha çok var. YouTube'da çok var. Ha. Yo, ben biraz şu anda bu ev inşaattan dolayı çalışıyorum. Fazla yazamıyorum, yoruluyorum. Bir Evet. yazmayı ara verdim. İnşallah yakın zamanda yine başlayacağım. Güzel olur tabii. Şimdi bu konuda eli kalem tutan, bilgisi olan, becerisi olanların bu halkı uyandırması için, birlik oluşturması için bir çaba sarf etmeleri lazım. Bazıları kuru kalabalığa laf söylüyorlar. Kuru kalabalıklarla da bir yere varılmıyor tabii. En azından senin bu hikayelerin kayda geçmiş ama bir kitapçık olarak çıksa daha çok bir belge olur. Yani Zazaların edebiyat, sanat, kültür alanında büyük bir katkı olur. Aslında bunları, nasıl bu kadar hikayeyi şeye, bir kitap olarak yapmak lazım, hocam. Yani. Zaza edebiyatı kuvvetli. Çünkü biz eski bir halk olduğumuz için kültürümüzde bunlar vardır. Evet. Peki, ben sözü size bırakıyorum. Ben aşağıda izliyorum. Biraz da paylaşım yapayım. Biz paylaşımlar, arkadaşlar yeterince paylaşım da yapamıyorlar. Herkesin bu yayınları paylaşım yapması lazım ama senin bir piyasan var. Bugün az kişi canlıda şey yapsa da sonralayın baktığımız zaman bu videoların hepsi, yani, yüksek rakamlı kitleler tarafından izleniyor. Yani bu böyle şey olmuyor. Çünkü ilk etapta milletin haberi yok, paylaşım yapamıyoruz ya da işte ya paylaşım yapın diyemiyoruz, kendileri düşünmeleri lazım. Onun için ben sözü size bırakıyorum, aşağıda paylaşım yapacağım. Siz bu güzel şeyinizi, hikayenizi, sanikeleri anlatırsanız seviniriz. Evet. Yani fazla uzun bir hikaye değil. Güzel bir hikaye. Kısa bir hikaye. Bu akşam size anlatacağım. İnşallah iyi olur anlayanlar için. Ma ewta yew estanik vanî, yanî mersela ez vana. Ez ewta ra vana kî Zaza TV rî, ez vana baş bê, weş bê. Ayk Zaza TV de xeftêno, ayk emekçî yo, wêra de xeftêno, zemîna vana weş bê, mandê weşêr bê, mandê başêr bê, ez şima hemînan rî serkewtiş wazena. Ma yew mersela vanî. Mersela ra ma vanî estanik. Estanik merselê ma genellikle Mezopotamya, Orta Doğu ra ma vanî. Yanî beytarê Dîcle û Firatî ra. Aya herra ki Zazay ser o bî, wêra di keye kerdo, herra Zazayan ser o ez vana. Mersela ma komple bi Zazayan a. Ma gerek Zazakî xwu îfade bikî, ma Zazakî estanikan vajî, ma Zazakî qalî bikî ke ziwanê ma vinî nêbo. Wexto ke ma ziwanê xwu qalî nêkî, ma ziwanê xwu çî nêkî, ziwanê ma vinî beno. Semedê ay way ez estanika ma bi Zazakî vana. Gelê Zazaya, ma gerek ziwanê xwu rî wayrê bikî. Eyro ma qalî nêkî, gedê ma zî qalî nêkî, tornê ma qalî nêkî, siba ziwanê ma vinî beno. Vanî zemanê verê de, ma yenî estanika xwu, vanî zemanê verê de Mezopotamya, yanî Anadolu, en caw qedîm halk Zazay, wexto ke aya her ser o bî, wêra ra ez yew mersela vana. Mersela ma vanî wêra de Zaza, qedîm halk ma va Zaza ya. Zazay kura ra hamey ta kokê jîn şonu Sasanîstan, Sasanî, çar panc hebî împaratorluxî tira bî. Heta eyro. Ta hetan niha de. Hetan en derge, 651 Zaza han wexto sewaş herb vinî ke ey Zaza bî parçe, Emewiyan qarşu bî parçe parçe, artık Zaza diye çî nêmend. Mersela ma vana kî wêra di yew axa beno, yanî pîlê yew dew zengîn û zaf baş û beno. Ey eno merdim yew keynajê bena. Keynajê xişin bena, bena 10 serî, 20 ser, 15, bena 20 sere yena zewac. Wexto ena keynek yena zewac, kam şonu ya wazeno keynek vana ney. Gedê axayan şonî, mîran şonî, ê began şonî, ê xocayan şonî, ê lortan şonî, ê keşan şonî, ê ahaman şonî, zengîn tebaqa kam şonu vano keynek vana ney. Keynek vana wa daha rind bû, daha zengîn bû, daha baş bû, daha rind bû. Ey keynek emrê ca şono 20, şono 21, şono 22, ay xortok newe xişin beno, yeno kamilê xo şono keynek wazeno, keynek vana ney. Keynek vana daha rind. Keynek vana daha rind. Ey daha rind, daha rind, daha rind se beno, ser bi ser emrê ca vêşî beno. Ser bi ser emrê ca vêşî beno, mişterî ca kemînî. Ey emrê cenêk şono 25, kam yeno gilana vanê, şono 30, kam xwazgunî kenî vana ney. Xwazgunî ca şono yenî keynek vana ez nêgêna. Ey ma keynek şona emrê ca 40, şona 50, ey êdî xwazgunî ca kemînî, talabê ca kemî benî. Ey wexto ke bî 50, ma Orta Doğu, Mezopotamya, ma fodalî, ma wexto ma ew cenî girot. Ma vanî wa gedê ma zaf bî, lacê ma zaf bî, ma fodal bî, ma güçlü bî, ma qewet bî. Ey wexto ke ena ke wexto 50, zaten yew cenî zî wexto ke bî 45, 45 ra pey, êdî geda nîyana. Yew cenî wexto me çok afibik menopoz nabî, daha geda nîyana. Ey nihay ay mişterî ja hinî kemî benî. Ey yew en peynî di yew lacek esto, o zî şono wazeno, keynek tira hewnêna, vana heyra mi to ra hes nêke, vana ez to nêgêna. Ey lacek şono zewcêno, gedê jê benî, kê jê beno, kê xwu wenano, aya sûk ra şono yewna sûk. Kê xwu a sûk ra wenano şono yewna sûk, şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman, gede lacek zewcêno, gedê jê benî, tornê jê benî. Ey hinî yextîyar beno, mêrik şono, emrê jê şono 56 sere. Ey rojê tay gure derî lazim bû, aya sûka ke tira wena û kermerê xwu gêno, ey eka ma vajî ma ereban rê şonî, timofîlan rê şonî, ma nêzan trenan rê şonî, verê mersela yew ca ra bişinî yew ca, ma nê heywanan rê şinî, yan zî nigan şinî. Ma vanî ulaşim, ay wa rê bînî. Ey eno tay kermerê xwu gêno, tay çî wenano, vano wila ez ko şêra a sûka ke ez tira ame, ez ko xwu rê al çî bigîya, ez ko bêra. Ey zaf mesela esta, vanê ez pîr bena, zerra mi pîr nêbena. Yew însan çandik yextîyar bû se, o pîr beno, zerra jê pîr nêbena. Wexto ke yew mêrdim zerra jê yew keynek di bû, o keynek biwazo, Rebbil Alemîn nihay jî nêko se, qederê jî nêbo se, heta bimro zerra jî tede ya, çimê jî ay berdo. Ey eno wexto ke yeno aya sûk, şono xwu rê kermer çîmî gêno, yeno wêra yew entarcî, yew çerçî ma tira vanê. Ma eyro vanî baqal, verê vatê çerçî, entarçî. Şono tay çîmî tira gêno, vano lele, vano ewta di yew keynek bî, namê ja Zozan bî, vano. Vano ena mehla di bî, vano keyna axa bî, vano a keynek se bî? Vano a keynek e, destê xwu derg keno, yew ban vano wêra di bî. Keynek wêra da e. Ey vano willa hela ez ko şêra ya veyna. A keynek hela wêra di se kena, se bîya, hela ez şêra. Hela ez ray gilana ya veyna. Ey vanî ya. Van însan pîr beno, zerra jê pîr nêbena. Ey rayîrî ser nono şono perseno, şono, şono banê jîn keno ke reso, dî ke yew mêrdim wêra ra hame war, eger emirê jê 80, 85 serre û yew kilawa dirata ser o ya, cilê jê qilêrinî, bewlîyo ke mêrdim zengîn nîyo, yanî yew mêrdimo feqîr o. Ey vindeno, o şono, o şono dano bero. Şono dano bero. Ey dî ke keynek vecayî teber. Keynek vecayî teber, pîr bîya, ecenîya. Emrê ja zî şî 70, 75 serrî tira hewnêno. Çimî hêrsê jê ra yenî war. Lele vano Zozan, vano and axaya, and bega, and mîra, and lota, and keşa, and hama hamey tu waşta. Vano to yew qebul nêke, la vana eno çi bi, tono keçelo pîso yextîyar to girot qebul ke. Zozan vana heyra, vano derdê mi qet mepers, vano. Derdê mi zaf, vano, derdê mi mepers. Vano eger ti zaf zor kenî se, vano eno baxçê ma to dîyo e, vano şo manê baxçî di bigêr, baxçê ma, vano, des dolimî yo. Vano şo manê baxçî di bigêr. Vano manê baxçî di gulî estî, simbulî estî, rîhan esto. Vano ti çi vacî, çîyok binê Ellay di weş o manê baxçî di esto. Vano şo mana bigêr, yew gul mi rî biçîn bigî be. Yalaniz, vano tu gul çînenî. Wexto ke tu şî, gere ti tepa nêrî. Gul tu xwu ra ver gere biçî, tu xwu ra pey biçînî qebul nêbena. Vano tamam. Eno rayîrî ser nono şono manê bexçî, maşallah, wîçî wîça mîçikana, ti çi vajî tede esto, gulî, simbilî, rîhanî, her şey esto. Kam de gul ra hewnîno a gul, a gul rindê ra. Kam de gul ra hewnîno a gul, a gul rindê ra. Vano ha ez ena biçîna, ha ez ena biçîna, ha ez ena biçîna, ha ena biçîna, bede şono. Çunkî gulî yew gula ra rindêrî keynek ra hes keno, vano ez yew gula rind bera biderda. Ey şono ta peynîya bexçî. Ey peynîya bexçî wexto şono, wêra de hinî zinarî, kerrêyî, gulan aw nêgirota, ay gulê ku wêra dî hinî zerd bî. Ey ê soz dawo ki tepa nîno gul diş dara ku, gerek xwu ra ver dara ku. Vindeno dişmîş beno beno vano willa çarê mi nêmend. Ez ena gula pîs bena, başqa çarê mi çinê bo. A gula yew aya ki zerd bîya gêno çîneno, agêreno. Agêreno yeno dano berê keynek ro, keynek vana ti hamey, vano ez hameya. Vano qeyeyan tu ana ke, vano hêç, vano mi mepers derdê mi. Vano ez kewta manê bexçî, vano ay boya weş, ay edarikê weş, ay gulê weş, ay sumbilê weş pêro bî. Vano mi va ha ena gul biçîna, van va ena ney, mi va ez yewna biçîna, van va ena nêçîna, yewna biçîna, van va ney, va şiya ta pey bexçî kewta. Va şiya pey bexçî, wêra zî va bexçî pêro va gulî, va ayk aw nêgirota, zinarî kerî, vay pêro zerd bîbî. O va willa ez mecbur bîya, va mi qusurê monî, va mi ena gula zerd to rî girote. Va ey, va to derdê mi fehm ke, va ez pî mi zengîn bi, malê jê za bi, va ez rind bîya, va her kesî mi ra hes kerdê. Va kam hamenê hetê mi, ma vatê yewna daha rind. Va kam hamenê hetê mi, vatê eno ney yewna. Va kam hamenê hetê mi, vatê eno ney yewna. Vatê mi daîma xortî vicênaynê. Ey va mi vicênay, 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 va emrê mi şi çand? Va emrê mi şi 40, şi 50. Ey va 40, 50, wexto ke da şî wêra, va her xortî dî ke nêgêno. Va wexto ke 40 û 50 bî, va gedê keriya, va yew cenî menopoz bî se, va henî gedê tira nêvirazênî kî. Ey va malumê to yo, va mesela va Orta Doğu de, Mezopotamya de, Anadolu de, va yew însanok bizewicîyo, bizamo gede ra, cenêk ra gedê nêbenî, va yew ke gêno. Va mi zî ana ke. Va kam hame, va mi va eno ney yewna. Va kam hame, va eno ney daha rind. Va mi va daha zengîn. Va mi va daha qamajê derg. Va mi va, va di yew nam ez nêwaşta. Va eno keçel hame ez waşta. Ey va eno waşt, wexto ke va eno waşt, va ez mecbur bîya mi eno girot. Va dêmekî ke berz firî se ke açax kenî. Ez ewta gilana vana kî gelê xorta, gelê keyneka, gelê ciwana. Wexto ke emrê şima bi 15, 20 û 25 serrî yew hame şima waşt se, wazena cenî bi, wazena carmêd bi. Yew hame va, di hamey va, hîrê hebî hamey va, çer hamey. Manê ayna de kam de kono hişê to, kam de kono aqilê to, yewî ra vac e. Daha rind, daha niha, daha derg, daha zengîn, ê rasta yew kê nêgêno kî erdo manenî. Wexto ke berz firay ke konî er. Semedê ay way, zaf çî mevicînî, gelê embazan, gelê birayan. Wa hişê şima serê şima di bo. Zaf cenî, zaf xortî ma dî ana vicênay, vicênay, peynî di erdo mendî. Ez ewta gilana, ez şima hemînenî vana weş bê, manê weşêd bê, tim Zaza TV rî ez silamî kena. Ewta estanika ma wirdêk bî, ma tayêkî va, qusur mewnênê. Estanika ma ne, rewna roj de şima rê de derg vana. Ez gilana vana gelê Zazaya, bonî mi ra bonê, ma ki ziwanê xwu di qalî nêkî, ma ziwanê xwu di yewna nêpersî, ma gedanê xwu di kerd Zazakî qalî nêkî. Gedê ma tebera kuçan di bi Zazakî kay nêkî, Zazakî di yewna nêpersî. En zamano teng de ziwanê ma qedêno. Zaten UNESCO vano kî, vano heta 20, 30 serrîna pey vano eger Zazayê xo rê wayîrê nêkî se ziwanê jî qedêno. Qe ma dişmîş nêbenî. Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu, en qedîm halk ma yî. Artî musulman zî ma yî. Ehlî Beytî ma pêro. Ma herbê Hezret Elî zî polê Hezret Elî bî. Ma qarşî Muawîya û Yezîdan bî. Ma verêna Ehlî Beytî. Ma Qureş ailesî ra yî. 12 hebî eşîrê Zazayan Qureş ailesî di şecera jî di namê jî esto. Ma halqo verênî. Ma qey xo rê wayîrê nêkenî? Yew halq, yew ziwan o. Yew ziwan, yew mîlet gêreno. Ziwanê kê şerefê kê yo. Wexto ziwanê kê çinê bi kê zî çinê. Ma bi ziwanê xo yewna persî. Ma bi ziwanê xo Homayê xo rê duan bikî. Ez ewta vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêd bê, tim Zaza ve Zazaîstanî rê serkewtiş wazena. Weş o var be bira. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Senin bu güzel Zazacan herkese kulaklarına küpe olmasını diliyoruz. Birçok insanlarla konuşuyoruz. İşte Zazaca Kürtçedir diyorlar, lehçedir diyorlar ama Bekir Şimşek'in bu güzel videolarını tercüme edemiyorlar. O Zazaca Kürtçe lehçesidir, Kürtçe diyenler. Ya dedim, hiç olmazsa madem ki böyle iddiada bulunuyorsunuz, hadi bunu tercüme edin. Adam dedi, vallahi ben tercüme edemem dedi. Kusura bakma dedi. Yani apayrı bir dil, dillerin anası, dillerin atası, dillerin en Evet, dillerin anasıyız hocam. Bugün Evet. Zazaca birisini çağırsan, kadın ve erkek hangi olursa olsun, Zazaca kadın olarak çağırıyor ve erkek olarak çağırıyor. Bunu İngilizlerde var, Araplarda var, bir de Zazalarda var. Evet, aynen. Ha, mesela çağırıyorsun. Kadın ve erkek ayrımı koyuyor. Evet. Dişi ve kadınsa eril. Kadın ayrımı. Evet, erkek ve kadın olarak farklı vardır. Doğru. Evet. Başka bir güne gene haftaya, eğer bir sıkıntı olmazsa, gene yayınımız senin güzel hikayelerle devam etmesini diliyoruz tabii. Başka arkadaşların da Zazaca konusunda hikayeleri varsa, fıkraları varsa, güzel şiirleri varsa, onlar da Başta, Mahmut Bey, başta söyledim. Ben hikaye çalmıyorum. Öz ve öz Zazaların malıdır. Aynen, aynen katılıyorum. Çalma yok. Çalma bize yakışmıyor. Aynen doğrudur. Katılıyoruz. Evet, başka ekleyeceğin bir şey var mı? İyi akşamlar, teşekkür ederim. Weş o var be bira Bekir Şimşek Bey. Görüşmek dileğiyle. Uğur bol. Selamlar. Görüşürüz. Hadi, şima rê serkewtiş wazena.